Ka mayatja panya Herodanya paṯaningi wati panya ninti maṉkurtu pitjala tjakultjunkunytjaku, palu paluṟu puṯu paṯaningi panya tjana iwara kutjupawanu anu. Ka Herodanya puḻkaṟa mirpaṉaringu munu kuliningi, "Nyaaku ngayunya wati ninti maṉkurtu pitjala tjakultjunkunytja wiya iṯi ngarinytjitja? Tjinguṟu ngayulu ankula ngurilku." Ka angelpa Mayatjaku Godaku wirkanu Josephala mungangka munu wangkangu, "Mayatja Herodalu Jesunya iluntankunytjikitjangku ngurini, ka nyuntu kati iṯi ngunytju kuḻu ngura Egyptalakutu parari munu ma-kanyinma, kaṉanta ngula wangkaku maḻaku pitjanytjaku." Ka nyanga palunya kuliṟa Josephalu tjakultjunu Mary-la munu pula mantara karpiṟa Egyptaku ma-pakaṉu warpungkula. Ka Herodalu wangkangu palumpa warmaḻa tjuṯangka, "Bethlehemala aṉangu tjuṯangku iṯi tjukutjuku mayatjanmananyi, palu ngayulu mukuringanyi iṯi nyara palunya nyura iluntankunytjaku. Palu Bethlehemala iṯi tjuṯa mulapa nyinangi, ka ngayulu ngurpa yaaltji iṯi palunya. Palulanguṟuṉa kulini iṯi nyiṯayira uwankara nyura iluntankunytjaku Bethlehemala." Ka warmaḻa tjuṯa anu Bethlehemalakutu munuya para-tjarpangi waḻi tjuṯangka, munuya tjana mantjiṟa iluntanangi iṯi nyiṯayira tjuṯa ngunytjungku kanyinnyangka. Kaya ngunytju tjuṯa puḻkaṟa alatjiṯu ulangi tjitji tjuṯa iluntankunyangka, palu Jesunya pungkunytja wiya, panya paluṟu ngaṉmanypa anu munu nyinangi ngura parari. Ka ngulalta mayatja panya Herodanya ilungu, ka piṟuku angel Mayatja Godaku wirkanu Josephala munu wangkangu, "Araya maḻaku ngura walytjakutu, panya mayatja kura Herodanya ilungu." Ka Josephalu pula Jesunya maḻakungku katingu Israeltakutu munuya wirkaṟa nyinangi ngura ini Nazarethala.